Jantar. Przódë jednym le panã Bôłtu béł Gòsk, bòżk, co mieszkôł w pałacu na dnie mòrza. Rządzył òn wiatrã, sztormã i wałama. Jak òn òdpòcziwôł, Bôłt téż béł spòkójny. Na mòrzu tej bëła piãknô glada. Czej Gòsk òbzérôł swòje królestwò, w żôgle rëbacczich czôłnów dmùcha przëjaznô szarlinga. Ale biwało, że Gòsk sã jiwrowôł. Tej sztormòwé wiatrë pòdkôsałë mòrze, òstré wałë walëłë w brzég, a ti ceżóny, co nie zdążëlë na czas przëpłënąc z mòrza dodóm, dżinãlë w mòrsczich wałnicach. Gòsk mieszkôł ze swòją piãkną córką. Ji miono bëło Jurata. Leno òna lubiła zajimac sã lëdzczima sprawama. Czãsto wëchôda na sztrąd i wzéra na gbùrów w pòlu abò rëbôków na mòrzu. Nôwiãcy mógł jã tam widzec w miesądzową noc abò w cepłi, słuneczny pòrénk. Lëdze wnet zaczãlë gadac ò ji pësznoce. Mòrzëca tak mało bëła z òjcã, że ni miała żódny mòcë nad mòrską zelenią. Mòże so przedstawic, jak bez to jiscył i gòrził sã Gòsk. Jaż stało sã rôz, że Jurata ùwidza so młodégò rëbôka. Òd te czasu teskno za nim pòzéra. Jak le gò z daleka ùzdrza, ju sã cesza, że mòże wzerac na swòjégò pësznégò béndla. Béł òn pò prôwdze wësoczi i mòcny, a przë tim baro chwatczi. Robòta pôla mù sã w rãkach, a òstré òczë ùsmiéchałë sã do wszëtczich. Na jegò licach redota miesza sã z bùsznotą. Nie je dzyw, że Jurata ùwidza so prawie tegò. Jednégò dnia, jak rëbôk sóm wëpùscył sã dosc dalek w mòrze, Jurata ùdba so zrobic to, czegò córce mòrsczégò bòżka nie bëło wòlno. Pòdpłënã blëskò człowieka i krëjamno pòmôga mù w robòce. Ale rëbôk sã pòstrzégł. Òbôcził w czësti wòdze redunicã i zazdrzôł sã w ji pësznotã. W jegò òczach wëlãkłô Jurata ùzdrza miłotã. Za sztót rãka rëbôka wëcygnã sã w ji stronã. Jurata bëła tak szczestlëwô, że wcale sã nie zastanôwia, le zarô przëjã rôczbã. Stało sã to, ò czim òd dôwna sniła. Terô stoja w bôce kòl swòjégò mùlka. Tegò i Gòskòwi bëło za wiele. Jemù to sã ju dôwno nie widzało. Chto to czuł, żebë mòrzëca sã zadôwa z lëdzama? A czej òn òbôcził, że òna je zazdrzónô w rëbôka, rozjarchòlił sã gromisto. Na to òn ji ni mógł przëstac. Zarô téż Bôłt pòkôzôł, co òn mòże. Wiôldżé grzëmòtë i gromisté wałë cëskałë czôłnã jak skòrëpą òrzecha. Gòsk jesz miôł nôdzejã i wòłôł Juratã. Równak òna wëbrała swòjégò mùlka. Òbòje, wërzasłi sztormã, zarô sã sczerowalë do sztrądu. Tej Gòsk rozgòrził sã jesz barżi. Wałë jednym grzmòtniãcym òbrócëłë czôłen w perzënã, a rëbôk na wiedno òstôł w mòrsczi głãbi. Na mòc òjcowską Jurata nie bëła w sztãdze nic pòradzëc i stracëła swòjégò mùlka. Jak Bôłt sã ju ùspòkòjił, wëdostała cało ùkòchónégò i żebë młodi rëbôk z górë mógł wzerac na lubòtné mòrze, pòchòwa gò na rozewsczim sztrądze. Zbòlałô i ledwò żëwô sedza kòl grobù i płaka. Ji łzë scékałë pò licach, spôdałë na zemiã, na òdrzënë i chòjowé jigłë, a pózni płënãłë do mòrza. Nie bëłë to łzë prostégò dzéwùsa, leno nieszczestlëwi mòrzónczi, dlôte kòżdô zmienia sã w malinczi jantar. Gòsk je wszëtczé zbiérôł i stôwiôł z nich pałac dlô swòji ùkòchóny córczi. Ale òna nie chca jic do bestialsczégò òjca. Tej rozgòrzony Gòsk zbùrził Bôłt tak mòcno, że jantarowi pałac rozpôdł sã na milión sztëczków. Do dzysdnia sztorm wërzucô je na sztrąd. Czejbë kòmùs sã ùdało nalezc kawałuszk jantaru, niech wié, że to je łzëchna bòżenczi Juratë, co barżi jak sëkùtnégò òjca kòcha kaszëbsczégò rëbôka.